Ko naklone kobor masekoja ki organizacija Redi, durusko lakoro kancelarie, ikergja pe obuka baši sibe, kote so sine 20 romnja, save so sine obuka baši siba, resarinaja turel sikloviba te ovel len šajdipe te šaj bikinena plo inkali turel socijalna platforme taj veb riga. Amari ekipa sine ko jekh taro bukjarnipe, kote so kergjem lafi baši resarin taro akava proekti, taj save sa aktivnostija, taj adži kerde evidentija, adžikerena organizatorija taro asavke obuke bašo siba. Posledno periodi organiziringjem vkupno šov rabotilnice, kaj so sine angažirime o romane džuvlja, te siklon neve veštine, te keren proizvodi taro reupotrebljivo materiali, hem neli te da bašo te vakera reupotrebljiva materialija, nešto te kerol pe nevo proizvod, te sikava deka na trebno te frdol pe odova proizvod. Akava proekti tano dizajnirimo so cel te podržinol pe o socijalno pretprijatie Redi reciklaža, kova i leskiri misija te formalizirinol o neformalna sobiračija, kaj so isto agjar te vospostavinol sistem za primarna selekcija na plastika i hartija. Predstavinola mange osobeno čest te najavinav te kako sledno periodi ka ovel amen aver da set na rabotilnice, ama ko adala rabotilnice ka oven so cel te apciklirinen pe o purane gume. Džanaja sarine deka ki Makedonija isi but gume so frdena pe, so na koristinena pe, ama amen mangaja te kera nešto taro purane da gume proizvodija, ama ko adala rabotilnica ka oven opfatime o terne čhave taro sredno učilište Šaip Jusuf, kaj so ka oven len isto agjar možnost ola te siklon neve veštine, taj te keren, neli, proizvod, a sa o proizvodija so ka oven ko solduj rabotilnice kerde, hem, neli, te vakera ko za apcikliranje na tekstil, apcikliranje na stari gumi, ka oven plasirime ki amari Papo Shop platforma, i Papo Shop platforma tani regionalno e-commerce platforma, kaj so ka ovel možnost, neli, te vakera, pretpriemačija te biknen tari Srbija, tari Makedonija, taj tari Albanija. Isto agjar o manuša so sine delo tari akaja rabotilnica, ka oven len prilika te plasirinen pumare proizvodija, taj te biknen len ki Papo Shop platforma. A save sa proizvodija najčesto ikalena so, agjar najčesto? Pa ki akaja rabotilnica sine amen možnost te kera, znači, kecelke, te kera tašne, sine amen isto agjar te kera jastučnice, bašo kola. Šaj te vakerol tumenge amari dizajnerka soj tani delo tari akaja rabotilnica, pobut bašo adala proizvodija, so točno kerge o džuvlja, kobor vreme trebangja lenge, hem, neli, sar siklile, hem motiviringje pe te oven delo tari akaja rabotilnica. A kobor džuvlja avena, dali motivirime, koj mangena te oven delo taro sa? Da, da, šaj te dikhen pali amende, deka isi amen pobut taro 10 džuvlja so tano del, ko početok prijavingje pe amenge 20 džuvlja, megjutoa, ko so šov rabotilnice meninena pe sine o broj, pošto, neli, zbog o broj taro mašine, amen sa organiziringjem, sa so sine lenge potrebno, nabavingjem materialija, mašine, sa so sine potrebno, samo ola trebangje te aven, neli, delo tari amari rabotilnica. Koga sa planirate te završimo pe, te šaj te oficijalno dikime koj e pošlo? Da, znači, avdive tani amenge posledno rabotilnica, avdive ka keren pe, ka finalizirinen pe sa o produktija, hem posle, neli, o džuvlja ka oven len prilika te prekačinen amende ki strani, i strana ka ovel peske oficializirimi veke od januari 2026. O džuvlja save so avena te vizitkeren akava kursi, si bahtale te mangena akaja buti kolea so si kedin taj ideja, save so si te ovel šeja te siven pe, te te ikalen pe ko kinobikiniba ko avel vakti. Vakerela i modno kreatorka Irina Toševa, save so si mentori bašo džuvlja ko lengere kreiriba inkalija, taj lengoro sikloibe. Се радувам што сум во Шуто Оризари, каде што имам можноста да ја водам оваа прекрасна работилница. Се состои всушност од 6 часови, 6 дена, каде што учиме најразлични вештини. Најпрво започнавме со везење, на враќање на овие стари занаети кои сега гледаме дека стануваат и многу модерни и како некоја шанса дури и за заработка. Потоа учевме како се крои, изработивме три типови на производи. Едното е ташничка, интересна торбичка, уникатна, другиот производ беше кецела, значи кратка кецела, долга кецела, и третиот производ ни е навлака за перница, независно дали е за дома, за во дневна, за спиење. Значи, производи кои овие жени може да си ги работат дома и да ги окуражиме да ги продаваат на платформата. Се радувам што многу им се допадна работилницата, што се трудеа да бидат и редовни, што како поминуваа деновите и сè помалку имаше потреба од мојата помош, туку секоја си доаѓаше, си седнуваше на машина и си работеше, си бираше од материјалите, си кроеше, дури малку и ги менуваат дизајните, значи веќе почнуваат и да експериментираат и сметам дека се на добар пат и се надевам дека ќе остане овој ентузијазам и дека во блиска иднина, ете, ќе можам и јас да ги купам нивните производи. Јас кроев перници, ама не поголемите. 70 на 50. Ти работи. Сали, голема ме. Креативно, бе. Trujal akala aktivnostija, kola su si kotor taro proektija taro Redi, ko avutno periodi, ko akava momenti isilen thaj javer proekti kote so kerela pe lafi baši pretpriemništvo ki romani khedin. Thaj odova ko duj faze. Obuke baši okola so mangina te legaliziren ja formaliziren plo biznis, thaj jekhe jekhagjar ka kerela pe lafi saporti baši o romane biznisija, ko neve digitalizacija thaj nevi era taro pretpriemništvo. Sar so džanena, во тек е имплементација tari vtoro faza taro amaro proekti, o proekti vikini pe EU poddrška za Redi, finansirano taro DG NEAR tari Evropska Unija. Sledno so kovel, tari javer nedela ka počmina amare obuke kola tane inkubator i akcelerator, od mart očekujnaja te počmini i programa za grout, o grouti tane za bare biznisija. Ko inkubator ka opfatina o lica kola isilen biznis ideja, em o lica so isilen neregistriran biznis. Obuke keraelen so cel te šaj te razvinel pe lengoro biznisi, em o inkubatori ka opfatini sledno set na obuke, adva i tane основи на претприемништво, дигитализација, лојалност и задржување на клиентите, пристап до финансии и регистрирање на бизниси. Kotar palem o akceleratorsko programa kovel za biznisi kola tane veḱe registrirana poviše taro jekh berš, em te šaj te uklučinen pe hari porazviena biznisija, kaj so ka ovel set na obuki sar soj tane оптимизација на бизнис операции, придобивки на клиенти, дигитален маркетинг, пристап до финансии, на пример, тендерска постапка, grantovija, kreditija i akala obuke nane te oven samo za o manuša soj tane tari Skopje. Tumen bučukar džanena deka men kerae buti ki celo Makedonija. Adla soj tane tari Skopje, koven so fizičko prisustvo, direktno amende ki kancelarija, adla soj tane nadvor od Skopje, ka oven onlajn, ka da len možnost te šaj te šunen pes akala obuke. Planirinaja te počminen od sledno nedela, sarine soj tane zainteresirano i so mangena te šunen akala obuke, trebela te aven amende ki kancelarija ki Šuto Rizari, ili te javinen pe ko telefonska broevija ko Redi na 076 260 605. Akana mangava te dav tumen ekskluzivno informacija, isto agjar te kola i o pridobivke taro akala obuke, akala obuke kad ka završinen pes, znači svako lendar taro manuša so koven prijavimen, uspešno ka završinen, koven redovna ko amare obuke, ka dobinen sertifikatija i isto agjar te amen taro Redi ka počmina te da taro aver berš granti em subvencii na plati. Adla koven sar potencijalna kandidatija, so ka završinen i obuka za inkubator, kovel len možnostija te aplicirinen za grantija. Adla soj tane ko akcelerator, kovel len možnostija te aplicirinen za subvencii na plati, kaj so šaj te vrabotinen nevo lice, em te razvinen poviše piro biznis. Ko 2026-to berš i organizacija Redi ka kerel buti ko nekobor faze baši anglodžajba thaj deba arka baši formaliziriba, numa thaj naformaliziriba romane biznisija, resarinaja te barjarel pe plo biznis, numa thaj te oven kotor taro legalno butikeriba, kote so koven, ovelen sarinen benefit. Jekhe jekhagjar i raštra ka ovola benefit, adalea so sarine so si legalno biznisija ka pokinen ple porezija. Agorutni resarin si pobuter Roma te oven zorale, te pobuter te ovelen tromarkerdo ko deba thaj kreiriba strategija baši bajrariba plo biznis, ko pobare nivelija ki them, thaj avrijal tari Utarali Makedonija.